Liñolo le li ñozwi ki Juda. Litumeliso. Ki na Juda, mutangaa Jesu Kreste, ni munyanaa Jakobo, ni ñolela ba ba bizizwe, ba ba latilwe ki Mulimu Ndate, ba ba bulukezwi Jesu Kreste, ni li: Mu filwe sishemo ni kozo ni lilato ka ku si kwakwatelwa. Ka lituto ze keluhile, ni ba ba li luta. Balatiwa, ne ni shukezi ku mi ñolela ka za ku piliswa ko lu kopanezi, mi ni sa hapelezwa ki pilu ku eza cwalo. Ni mi lemusa kuli mu na ni ku lwanela tumelo ye kile ya fiwa balumeli hañwi. Kakuli ku mina ku izwakilwe batu ba bañwi bao katulo ya bona ye ba fa mulatu i ñozwi kale, ki batu ba ba si na bulapeli, ba ba sinya sishemo sa Mulimu wa luna, ku si fetula bozwa, mi ba latula Jesu Kreste, yena Muñaa luna a nosi ni Mulenaa luna. Cwale ni ka mi hupulisa litaba, niha mu se mu li zibile, za kuli Mulena ha sa lamulezi sicaba sa hae kwa Egepita, mwamulaho a zeo, a bulaya ba ba si ka lumela. Hape mangeloi a si ka tiiseza mwa bunduna bwa ona, kono a zwile mwa litulo za ona, u a babalezi, a tamilwe mwa lififi ku ya ku ile, kuli a libelele katulo ya lizazi le lituna. Ku ezizwe cwalo ni ka Sodoma ni Gomora, ni minzi ye ne i bapani ni yona, ye ne i inezi buhule bu li buñwi ni bwa yona, ka ku keluhela ku ze si za taho. Minzi yeo kamukana i fetuhile sisupo, ha inze i li mwa koto ya mulilo o sa feli. Nihakubacwalo, batu bao ni bona, mwa ku lola kwa bona, ba isilafaza nama, ba shwaula bulena, mi ba nyefula ba ba kanya. Kanti Mikaele, yena nduna ya mangeloi, ha naa zeka situpu sa Mushe ni Diabulosi, naa si ka mu atula ka ku mu nyefula, kono a li: Mulena a ku kalimele. Kono bao ba nyefula lika ze ba sa zibi, mi ze ba ziba ka taho, ili ze zibwa ni ki lifolofolo ze si na kutwisiso, ba isinya ka zona. Ba ka tahelwa ki bumai, kakuli ba zamaile nzila ya Kaine, mi ba matezi bupumi bwa Balaami bwa ku bata bufumu. Ba ipulaya ka ku ikumusa sina Kora. Bao matiba mwa mikiti ya mina ya lilato ha ba ca silyela ni mina. Ba kula maswe lico, ba si na maswabi. Ki malu a tokwile pula, a iswa kafa ni kafa ki moya. Ki likota za maliha ze tutulehile matali, ze si ka beya se siñwi, ze shwile habeli, ze kumuzwi mwa mubu. Ki mandinda a liwate a bifile, a tahisa lifulo la ze swabisa za bona. Ki linaleli ze yambaela, ze lukiselizwe bunsu bwa lififi la kamita. Ki ba ba polofitilwe ki Enoke yena wa busebene, ha ku kalwa ka Adama, a li: A mu bone, Mulena u tile ni ba hae ba ba kenile, ba ba eza bolule, kuli a eze katulo fahalimwaa batu kaufela, a kalimele banyefuli kaufela, kabakala likezo kaufela za bunyefuli ze ba fosize ka zona, ni ka manzwi kaufela a taata a ba mu bulezi ka ona, bona baezalibi banyefuli. Bao ki batu ba ba tongoka, ba ba kanana, ba ba ya ka litakazo za bona, milomo ya bona i bulela ka buikumuso, ba babaza batu kuli ba fumane se siñwi ku bona. Kono mina balatiwa, mu hupule manzwi a bulezwi pili ki baapositola ba Mulenaa luna Jesu Kreste, ha ne ba mi bulelezi kuli mwa linako za mafelelezo basomi ba ka ba teñi, ba ba ka ya ka litakazo za bona ze lwanisa bulumeli. Ki bona ba ba fapanya batu, ba ba na ni bupilo bwa nama fela, ba si na Moya. Balumeli ba tiise tumelo. Milumbeko ya Mulimu. Kono mina balatiwa, mu ikahele fa mutomo wa tumelo ya mina ye kenile hahulu, mu nze mu lapela ka Moya o Kenile. Mu tiiseze mwa lilato la Mulimu, inze mu libelezi sishemo sa Mulenaa luna Jesu Kreste, kuli mu bone bupilo bo bu sa feli. Mu utwele ba bañwi butuku, mu nze mu keta litaba, mi mu pilise ba bañwi ku ba ba zwisa mwa mulilo. Ba bañwi mu ba eze ka musa o na ni sabo, mu nze mu toya mane ni kubo ye na ni masila a nama. Cwale, yena ya kona ku mi sileleza kuli mu si ke mwa wa, ni ku mi tahisa fapilaa pata ya hae ye kanya, mu si na se si nyazahala, mu tabile hahulu, ku yena ye li Mulimu a nosi, ni Mupilisi wa luna ka Jesu Kreste Mulenaa luna, ku be kanya, ni bulena, ni maata, ni ku busa, ku zwa kwa kale, ni nako ya cwale, ni ku ya ku ile. Amen.